Nathalie, bonzour, se sa? Kot ou'n ne? Isi menm, lopital Victoria. Me ler ou ti sorti lopital, ou manman ti anmenn ou dan ki distrik? Les Cannelles. Cannelles, mon grandi Les Cannelles, apre nou mouv Reef Estate Au Cap, 97. Ou manman i en dimoun ki son non i popiler lo kote sportif. Alors, entrodwir nou avek ou manman, lekel li, ki i fer? We, mon manman Marie-Ange Bouchereau, we, konmela Bouchereau, i byen konnen konman Quatre osi Domingue. La pour le moman, i pe coach, we, asistan coach national team, pi osi coach lekip Cascade. Apre, i pe zwe en pti gin dan volleyball, pa le arete li. Ou papa? Mon papa, Désiré Domingue, pa tro tro koni, selman i zwe basketball, pa'n tro tro grandi avek li selman. E eski ou annan okenn frer ek ser? Wi, mon annan en ser kote manman, Solana, en pti ser. Apre kote papa, mon annan en lot, wi, en pti pti menm, mon krwar. Alors, ou'n grandi dan en lantouraz familyal, eski sa ti en lazwa pour ou? Wi, I mean, wi, ziska mon ariv laz 12 an, mon paran separe, selman apre, mon viv avek mon boper, I mean, it was okay. Sa tranzisyon pour ou in normal? Non, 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 ti difisil, konmsi ti difisil letan mon paran ti fek separe, konmsi, konnen, akoz bann lannen avan, mon vwar paran bann zanmi pe separe. Konmsi, ti get pour mwan, konmsi ti still strong. Tou konmsi manman pa zanmen pou separe. Konnen, konmsi in tap nou en pe, konmsi in difisil, pa ti fasil ditou. Me ki mannyer ou'n reste for dan tou sa la? Ki mannyer ou'n kapab kontinyen ou traze lavi, malgre sa bann difikilte? Mon manman, konmsi, in lenspirasyon, konmsi in toultan la pour nou, en fanm for, in la, in soutenir nou, in donn nou tou sa ki nou bezwen, sipor, konnen, zanmen les nou, konmsi, al dan frekantasyon, keksoz koumsa, in toultan la pour nou, konmsi, en legzanp pozitif pour mwan, pour mon ser osi. Alors, ou'n annan sa fanmir, apre ou'n perdi li dan en fason. Eski sa in pous ou pour annan ou prop fanmir la ozordi? Non, mon napa, pour le moman, mon napa. Pankor pare. Ou pankor pare, me eski i fer ou dir ou lekor plito pa al laba? Oubyen okontrer, ou pe look forward pour annan, ou pe antisipe annan ou prop fanmir? Pa konnen, pa tro asire, non. Ketfwa dan 2 an, mon pa annan lasirans. Non, sa se mon pour le moman. Non, pour le moman, mon pe focus lo mon karyer avek mon lekol, so. En moman ki for, en separasyon ou paran, me kwa ki'n mark ou lanfans? Kwa ki ti gou? Kwa ki sak fwa ou mazinen i fer ou met en sourir lo figir, oubyen i pous ou rakonte? Wi, mon rapel bann letan ki manmi ti konmans trenn nou lo kort volleyball, nou ale ek li, nou zwe, nou ganny bate tou, akoz nou pe fer naughty lo kort. Oubyen letan in vini sorti training, nou pou lager nou de Solana pour tir sa soulye avek sa knee pad pour nou ganny kristil. Sa bann moman konmsi ki ou mazin byen menm. Apre nou ganny bate osi, sa bann osi. Ganny bate akoz? Sa, bann ti brigan, non. Ganny bate si ler manmi pa la, nou a met son lipstik, nou a met son soulye. Ler i vini, i war ladan, pa konnen ki ler i vini, lot problenm. Mon mazin ou ti byensir al lekol osi. Alors, kote lekol, ou ti pran lentere, kwa ki ou ti apresye fer lo kote lekol primer, segonder? Wi, mwan, mon toultan dan spor. Akademik osi, mon la, mon oke. Mon pli kontan history, konmsi, mon ti enteresan. Apre lekol, nou la dan spor, tou mon lavi mon fer spor, depi mon konmans P1, mon konmans atletik, la taye taye. Apre, mon konmans antre dan volleyball, ziska la, ziska ozordi. Ozordi, ou sa zenn fiy ki nou war devan nou, ki ou fer? Well, mwan, mon fer de keksoz. Mon travay avek IBM konman analis, Hungary. Apre, mon fer part-time modelling. E lekel ki ou apresye fer plis? Mon kontan tou le de, mwan. Konmsi, mon sey balans tou le de, akoz modelling i pa fasil, I mean, like, pa toultan ki annan louvraz pour fer. So, ou konnen ou bezwen lot keksoz pour tonm lo la apre. So, mon apresye tou le de, tou le de enteresan. Modelling, mon anvi fer depi en serten laz. So, alor, mon karyer la osi i enteresan, i nice, mon toultan look forward. Tou le de. Modelling i lo kote, si ou kapab dir. Wi, petet kot volleyball, apre sey melanz tou le trwa la. Me ou karyer avek IBM, eski ou ganny en kantite satisfaksyon dan ou karyer? Well, pour le moman, i ase oke li, selman mon pe mazin bouz en pe pli devan lo kote IBM, akoz la, mon analis, konmsi mon vin en eksper dan sa ki mon pe fer la. Ou konnen, akoz dan lemonn modelling, like, ou pa pe konmanse la, ou'n fini konmsi reach ou top. Letan mon dir, oke, nou ava seye, nou ava gete, konmsi konnen mon ava, akoz vi ki mon kontan. Apre la, konmsi, akoz bann la letan zot get mwan, mon dir mon annan 26 an, zot pa le, I mean, pa ganny 26 an, zot pa le krwar. Konman en pti manman, sa, mon krwar konmsi vin zwe en rol ki mon kapab fer modelling, konmsi konmans li sa laz, li sa nivo enternasyonal. Ou pe viv aletranze, ou annan en louvraz a plen tan, ou annan en pti zafer on the side, se tou? Eski ou satisfe avek sa, se tou? Wi, la, pour sa de ki mon annan avek mon fek rekonmans volleyball la, Hungary, pa pe zwe tou bann lannen ki mon laba. La mon busy la, la pa en, konmsi letan mon sorti travay, mon get karyer zwe volleyball, ler mon annan modelling, konmsi, wi, apre mon kantite zanmi ki mon annan, yes, pour lemoman i ase, pour rod ankor. E kwa ki par deryer, kwa ki pous ou? Well, mwan, mon fanmir, mon manman avek mon ser, konmsi zot la pour mwan. Konmsi mon kontan, konmsi mon fer mon manman proud, mon ser proud. Konmsi tou sa keksoz ki mon manman in donn mwan, tou sa sakrifis ki in fer, konmsi pour li war mwan, konmsi sa ki mon pe fer la, mwan sa ki pous mwan. E dan tou sa la, kwa ki ou'n aprann? Ki leson pli enportan ou'n aprann ziska ozordi? Well, pour mwan, se ki fanmir i enportan, i enportan. San mon fanmir, konmsi mon pa nanryen. Akoz si zot pa'n donn mwan sa sipor ki zot in donn mwan tou mon lavi ziska prezan, mon pa ti pou arive kot mon ete la san zot. Ou get depi konmansman ziska la, si ou ti pou sanz en keksoz, ki ou ti pou sanze? Mon pa ti pou sanz nanryen. Akoz gras a tou sa bann leksperyans ki mon'n pas ladan, ki fer mwan ariv sa dimoun ki mon ete ozordi. So, mon pa pou sanz nanryen. Endividi get ou, i dir, mwan osi mon ti ava kontan al aletranze en zour, travay, annan en karyer a plen tan, kapab fer en pti zafer on the side, annan bann koleg travay, annan bann zanmi dan sa lanvironnman kot mon pe reste. Pour sa dimoun ki anvi sa, ki ou mesaz pour li? Wi, i posib, i posib, pa fasil. Selman, konnen fodre ou annan en regar pozitif, akoz si ou pe met keksoz negatif dan ou lespri, ou pou atrakte negativite. So, si ou anvi fer li, ou eseye. I mean, like, pa toultan fasil. Selman, si ou pa seye, ou dir, a, mon ti a kontan fer sa, apre ou asize la menm la, ou pa fer nanryen. Apre, i pas 5 an, i pas 6 an, ou dir, zot, si mon ti fer sa, mon ti, so, I mean, like, ou ti go ahead, ou ti donn li en sans, seye. La ou pa konnen, ok, mon seye, mon pa'n kontan, mon tournen. So, mon ti seye konmsi. So, ou annan karyer, ou annan ou karyer modelling osi, ou annan karyer a plen tan, ou karyer on the side, ou ankor pe zwe volleyball, ou healthy, ou annan sa fanmir ki la par deryer ou, ou'n achieve en kantite, me ler ou get tou sa la, ki ou kapab dir sa, wi, sa ou kapab fer pour mon lekor? Ou pli gro sikse, ziska la. Mwan, se ki mon'n arive pei, konmsi mon totally independent, konmsi pa bezwen, letan mon laba la, napa manmi pou sekour mwan, konpran? Mon la mon tousel, so bezwen fer sir tou keksoz i annord, mon annan mon kwa ke se swa ki mon bezwen, si mon anvi desann, mon pou desann, ou konnen sa, sa level of independence pour mwan, sa mon apresye. Me malgre tou, ou fer kantite sakrifis. Of course. E ki bann sakrifis ki ou war ou pe fer? E ki petet dimoun zot get ou, zot pa pe war sa. Wi, bezwen travay en kantite, mon fatige, mwan menm mon lwen avek mon fanmir, si mon ti kapab pran zot, anmenn zot ek mwan, ti pou pli bon pour mwan laba. Konmsi mon pa la avek zot, konnen kantite leksperyans pe manke isi, kantite, ou pa konpran mwan, levennman lavi, si ou kapab dir, parey la, mon ser fek gannyen baba. Konmsi mon leker i fer mal mon pe ale, mon pe kit li deryer. Sa bann keksoz pou manke, son batenm, fek marse, konman son premye mo. Sa bann keksoz konmsi pou manke, ler ou laba, ou manke. Selman ou pa kapab, I mean, like, tou keksoz ou bezwen fer sakrifis. Tou keksoz. Ou pe al ganny 27 an, eski i vedir ou aret aprann? Non, non, pa ladan. Mwan, toulezour mon pe aprann en nouvo keksoz, swa dan mon travay, swa leksperyans lavi li menm. So, non, nou pa zanmen fini aprann. Pour mon dernyen kestyon, ler nou get otour nou, bokou bann zenn pe pas atraver en kantite difikilte, zot pe pran bann opsyon ki pa neseserman, fer bann swa ki pa neseserman bon pour zot. Alors, ou konman sa zenn ki'n persevere, ou'n vini, ou'n dir nou pour dir, byen, actually, pa ti sitan fasil pour mwan dan lepase. Menm la, i ankor mon pe pas dan difikilte. Alors, ki ou mesaz pour sa zenn ki li la, li dan difikilte, i santi pour dir, byen, i annan zis kat miray otour li? Well, mon advise zot konmsi pour open up avek en dimoun, konmsi pa bezwen kit tou keksoz anndan, sir ou lekor, ok, konm nou, nou ti annan en kalite mantalite, a, entel pou mars ek mon nouvel, pa ki si sa. Mon advise zot pour koz avek en dimoun, mwan. Apre osi, zot bezwen konnen ki zot anvi fer. I mean, like, si ou annan en sityasyon difisil, ou annan opsyon. Si ou anvi swazir sa ki pou anmenn ou dan move direksyon, se ou ki pe pran. So, ou bezwen konnen ki ou anvi. Si ou anvi sorti dan sa trou kot ou ete, akoz napa personn ki pou tir ou. Ou bezwen sekour ou lekor, annan ler pour dimoun kapab ed ou. So, ou bezwen deside ki ou anvi fer. Si ou anvi ou lavi al dan en landrwa konmsi ki ou fer keksoz pozitif, oubyen negativite. Negativite tou pli fasil li. Konpran? I mean, mwan, mon la, pa pe dir ki mon pe mars lo, ou konnen mon kot pe marse, i annan zis petal roz, i annan pikan tou, i annan pikan, partou i annan pikan. So, nou bezwen deside ki nou anvi, ki vreman nou anvi. So, si ou anvi sa ki fasil, i negativite la, tonm dan drog, i pa solve ou problenm still, konpran? I fer li vin pli worse, kontrer. Mon dir konmsi, like, be a little bit more, konmsi pozitif. Apre, I mean, like, ok, nou swazir keksoz ki difisil. Ok, mon anvi fer sa, i difisil, selman fer li, I mean, like, mon fatige war zenn fiy, konmsi, fer mwan lapenn, mon get zot koumsa. Tonm dan kalite lavi, konmsi mon gete, mon dir, get sa, mon arive, ledikasyon ou annan, fer lapenn. Alors, persevere. Wi, fodre ou annan perseverans, fodre ou pozitif, apre fodre ou konnen ki ou anvi osi. Akoz mwan, si ou pa anvi ed ou lekor, mon pa kapab fors mon lekor, mon pa kapab vin ed ou mwan. Fodre ou anvi, ou anvi led, ou anvi ed ou lekor, mon kapab ed ou. Si ou pa anvi ed ou lekor, personn pa kapab ed ou. So, ler konman, ok, anvoy lanmen, pa pas tir ou dan sa trou, ou konpran mwan? Si ou pa anvoy lanmen, personn pa konnen ou bezwen led. Oubyen ou pa anvi. So, ou bezwen fer konnen pour dir ou anvi, ou bezwen pour konman al travay. Nathalie, mersi pour ti antretyen. Mersi bokou.